بہت ہی زیادہ رش ہے، بہت ہی زیادہ رش ہے، کیونکہ برٹش آئے ہوئے، تے شادیاں دا سیزن چلی رہیا۔ ایہہ سارا رش جیہڑا ہے نا، ایہہ شادیاں والا ہی ہے۔ عوام اتھا آئی رہی ہے ڈڈیال شہرا وچ شاپنگ کرنے واسطے۔ اے بندہ تساں پچھانو ہے کہ بندہ کون ہے، تساں تکو کون ہے۔ شادی دانی بجنی، تے منہ انہاں رگڑنا ہونا پیا۔ اتھا تے میں انہاں ڈھیر لگے ہاں جی ہاراں نے، 20اں نا، 50اں نا، 100 نا، 10اں نا، 75اں نا۔ اس نا مناسب جا ریٹ کرو، ہاف جا نوٹاں نے حسابے نال۔ سارا سویٹ بیکر اپر آئے ہاں۔ پاپا ہور انہاں نے مٹھائی پیک کری تے ٹوکری بنائی رہے، ماشاءاللہ۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تسو تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت فیر حاضر ہاں جی، ایک نوی ویڈیو کنی تے۔ موسم اج انتہائی خوبصورت ہے اور پیارا ہے، مین کہ اج موسم ہے جی باہر نکلنے والا۔ اساں تو باہر نکلتے ہی ہیں تے نال ہے ویکھو ہاں تساں، بکریاں وی آ گیاں جی میدان وچ، اے چری رہیاں ہیاں، تازہ تازہ گھاہ کڈی رہیاں باڑیاں وچوں، باڑیاں تے لیتیاں ہویاں۔ تے کنکاں نا سیزن آیا ہوا، کچھ علاقیاں تے کنکاں نی روائی ہوئی گئی ہے، پر اس ایریے چ کنکاں نی روائی کونی ہوئی ہے۔ بکریاں اتھا ماری رہیاں موجاں۔ تے باقی تساں تکنے ہسو ہے، اج انٹرو والی جاغا ہوئی وی ہے چینج۔ فرسٹ ٹائم اساں اتھا انٹرو ماریا جی، ماشاءاللہ بہت ہی پیارا اور خوبصورت علاقہ ہے جی۔ تے بیک سائیڈ پر تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے جی درونی والی مسجد۔ اس مسجد کی دوروں ہی تک پتہ چلی جانا کہ بندہ درونی آئی گیا ہے۔ تے اس جاغا اکثر تساں تکیا ہوسی ہے، کوئی نہ کوئی بندہ کھلتا ہونا ہے فون چائی تے، کیونکہ اتھا ہونی ہے سروس فل۔ تے اج وی سروس اساں فل لوڑی رہے، تے اتھا آئی گئے جی درونی نے مقام اپر، ایس بورڈے کول۔ اتھا سروس جیڑی فل ہونی نا، او سارا اس بورڈ نا کمال ہے۔ اتھا ہے جی حضرت پنج پیر بادشاہ قلندر مائی آمنہ علی بغدادی، انہاں نے کوئی دربار ہے۔ ہن ذرا اتھا بندہ اگے گرائیں جائے، تے فیر پتہ چلنا کہ انہاں نے دربار کتھا۔ تے باقی اج اساں جائی رہے ہیں جی ڈڈیال شہر شادی نی شاپنگ کرنے واسطے۔ ساڑے بہت ہی پیارے پاپا جی دانی بھائی، یعنی کہ دانی پٹولا، یعنی کہ دنیال خالد صاحب ہوراں نی شادی آئی گئی ہے جی۔ شادی تے سادگی نال ہی ہوسی ہے، پر اساں کی کچھ نہ کچھ تے کننا تے پیسی ہی ہے۔ سو اس واسطے اج اساں جاساں جی ڈڈیال سٹی۔ اس ویلے میں پہنچی آیا جی زمان چوک۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی زمان چوک نا ویو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے جی۔ پار تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے چڑھنیاں والا ہوٹل۔ اس نے اس ویلے اساں بالکل پار موجود ہاں۔ جیسا کہ تساں کی بایا سے کہ اج تیاریاں ہوسن جی شادی آلیاں۔ تے تساں تکنے ہوسو ہے کہ ماڑی حالت وی بہت ہی زیادہ خراب ہوئی ہے، بہت ہی زیادہ خراب ہوئی ہے۔ خاص کر ادھر بالاں نی، کوئی ادھر بال جانا پیا، کوئی ادھر جانا پیا۔ پتہ ایسا چلنا کہ چڑیاں نا گھونسلہ بنتا وا۔ تے اس گھونسلے کی سیٹ کراساں۔ اس واسطے اساں کی جانا پیسی ہے پاپے دل ہوراں نی شاپ اپر۔ وہ اپنی سیٹنگ وغیرہ کراساں۔ تے اے بندہ تساں پچھانو ہے کہ بندہ کون ہے، تساں تکو کون ہے۔ شادی دانی بجنی، تے منہ انہاں رگڑنا ہونا پیا۔ چاچا کیا حال ہے؟ چاچا بزی ہے اس ویلے، کال اپر بڑے سخت بزی ہے۔ اور یہ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اج بڑے عرصے بعد نظر آئے ہو۔ اتھے ہی ہونے آں روز۔ اساں کونی ہونے آں۔ تساں غائب ہونے او۔ اساں غائب ہونے آں جی۔ ذرا اے اس ویلے نظر سنا جس ویلے اساں ایسا آیا۔ بندہ چیک کرو جی، پہلوں بیٹھا ہویا سی آ کرسی پر، پچھانن نہیں سی ہونا۔ میں بڑا غور کیتا، بڑا غور کیتا۔ اگے کوئی رنگ ہور سی آ، کوئی روپ ہور سی آ۔ ہن سفیدی کرائی نا۔ اے کیڑی خوشی چ چاچا کرائی رہے ہو؟ سائیکل پہ تھا۔ کوئی نکاح تے نہیں آئی گیا سنا؟ او پرانے لوگ فون کری گئے۔ کیا کری گئے؟ او گھوڑی بھی چڑھتی موبائل ہے۔ کون؟ اپنا دانی پٹولا۔ گھوڑی وی چڑھسی؟ ہاں۔ چڑھسی کون؟ اے ابا چڑھسی سے اپنا۔ اسا چڑھسو۔ سو چڑھنا نظارہ۔ او چڑھسو کرے۔ کرا نہیں چاہسن کہ بنڈا شنڈا بنوایا ہونا؟ بنڈے اک جوڑی نو، دو ترے سٹاپاں نے گھوڑیاں لگیاں۔ ہاں۔ ہیں جی۔ میں گھوڑے نا لک بہی نہ جائے۔ گھوڑے نے لگ نہیں کرنا۔ اتنا وزن کونی اس، یہ گھوڑے کی لگائی ہوئے۔ آ کو کھچر شچر ہے، آج بن چلو ٹینشن نہیں ہے۔ نہ، نہ، گھوڑا ہوسی چاچا۔ چاچے نا میں سسٹم پورا کیتا، تیاریاں چاچے نیاں پوریاں ہیاں۔ چاچا اگر موقع دین، میں وی کرائی کرنا۔ اساں بیٹھے ہوئے ہاں کرسی پر، تساں تکنے ہوسو کنگے شنگے پھسے ہوئے۔ کنگے لگے ہوئے اج۔ چاچا، میں نا اج دلہا بنتے۔ میں آخیا، میں کیاں پچھے رہاں۔ چاچا، کہہ کہانی ہے، سٹوری ہے؟ ولیت آلی ہے؟ ساڑے پتریے نی؟ واہ جی، موجاں کری گیا او چاچا تساں۔ چاچا ساڑا رہ گیا، پتریا بازی لے گیا۔ ہن منے ہونا، او منے ہونا۔ چاچا، کتھوں شادی کری رہیا؟ انگلینڈ سو یا اتھوں؟ آئے ولیتی۔ ادھر وی سیٹنگ مٹنگ اساں کرائی ہے، داڑھی نی وی کرائی ہے، نال بالاں نی وی کرائی ہے۔ ہن کوئی ماحول معاشرہ بنتا ہے، ایہہ ماحول معاشرہ ساڑیاں انہاں پاپیاں نال بنیا ہے جی۔ اساں تکی تے ایہہ آخنے ساں کہ پاپا عدیل ہونے، پاپا عدیل ہونی، انہاں نے چھوٹے پائی ہے جی۔ ایہہ ہن لگے ہوئے سیٹنگ اپنی کری رہے، تے ساڑے پاپا اور آدھا ہے۔ چاچا، کیا حال ہے؟ سر لبنے میں چاچا، میں سوچ لوڑی رہیا، لوڑی رہیا۔ میں پوری ویڈیو چ میں نال ہوں تساں۔ میں سمجھا پتریے، سر شادی پہنچی گیا۔ ہن جلاں ڈڈیال شہر۔ میں مارا۔ کیاں بڈھے ہوئی گئے ہو؟ کمنے ہو؟ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ سر ٹھیک ہے؟ زمان چوک جلے ہو؟ ویسے ماڑا پٹھوی کھلتے ہوئے۔ فائنلی اس ویلے اساں پہنچی آئے ہاں جی ڈڈیال شہر۔ ایہہ ڈڈیال شہر نیاں رونقاں شام نے ٹائم نیاں۔ انہاں دے بہت ہی زیادہ رش ہے، بہت ہی زیادہ رش ہے، کیونکہ برٹش آئے ہوئے تاں شادیاں دا سیزن چلی گیا۔ ایہہ سارا رش جیہڑا ہے نا، ایہہ شادیاں والا ہی ہے۔ عوام اتھے آئی رہی ہے ڈڈیال شہر وچ شاپنگ کرنے واسطے، او گڈیاں تے کاراں پر ماشاءاللہ۔ چاچا 50 پر آئے اتھے شاپنگ کرنے واسطے۔ میں کہا، کیا ہی بات ہے جی۔ ایتھے اساں جلے ہاں جی باہر۔ وعلیکم السلام، وعلیکم السلام۔ پلازہ ہے جی آزاد شاپنگ سینٹر۔ اتھے جلسے شاپنگ کرسے، بھاپے جانی رانی شادی نی۔ اج کپڑے گھننے اساں۔ ہاں۔ کپڑے گھننے، واسکٹاں گھننیاں آئیاں۔ نہ، نہ، لاسٹکاں گھننے، لاسٹک۔ لاسٹکاں گھننیاں۔ ہاں۔ وعلیکم جی۔ چاچا، کتھے ہے دکان؟ چاچے ہوراں کی دکان نہیں ملی رہی ہے، بہت ہی دور ہے۔ ذرا کول جاساں، فیر پتہ لگسی اساں کی۔ بیوٹیفل کشمیر وچ جلنے ہاں جی، تاکہ پاپا ہور راضی ہوئی جان۔ اتھوں تاں اساں کی لبھا ہے کرارا جواب۔ پیدل آئے ہو؟ پیدل آیا۔ پیدل ہی نسو مڑی۔ پیدل ہی نسو، زیادہ انساں کی ضرورت ہی کونی ہے۔ خیر، اساں ہن نکلنے ہاں جی باہر، کیا ہوئی سکنا؟ اگے شاماں پے گیاں، تھوڑیاں ہور شاماں پے گیاں تاں پھر کیا ہوسی ہے؟ اتھے ہی ماشاءاللہ پار بیٹھے ہوئے جی پاپے، پتہ نہیں کیسا انتظار کری رہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک۔ السلام علیکم جی۔ کدھر بیٹھے ہو پاپیو؟ چاہ نا کپ پیو۔ چاہ نا کپ سکے پر؟ سکے پر۔ او تاں بیچی تاں گئے تے ایہہ ہن اساں وی سوچنے ہاں کہ جلاں گھر ہی ویلے نال۔ دئی چھوڑسن گھر والے چاہ؟ ایہہ گھر والے دئی چھوڑسن۔ منگسو تے دیسن، ویسے تاں نہیں دینے۔ نہیں لبھنے۔ ویسے کھانا ہی لبھسی۔ کھانا ہی۔ کہہ جا سو آئے ہو؟ اساں آئے ہاں نرالی تو۔ نرالی سو آئے ہو؟ جی ہاں۔ ہائے، نرالی والیاں نے نرالے کم آ۔ نرالے۔ تاں ڈڈیال شہر آئے چاہ پینے واسطے۔ چاہ پینے۔ ٹھیک ہے جی، فیر انشاءاللہ گپ ہونی ہے، جلدی جاں۔ ساڑے چاچے ہوراں نی میٹنگ ہے، کہہ رہے۔ تو میں نے راتاں پے گیاں، لائٹاں بلی رہیاں، ایہہ دیکھو نا عوام، ہائے ہائے ہائے، بڑے بڑے دوروں آئی رہی ہے جی عوام۔ چاچا، ہن دیکھنے ہاں کوئی دکان کھلی ہوئی تو ٹھیک ہے، نہیں تو پیدل ہی ٹور کرنے آں۔ رہنی دے۔ رہنی دے، رات کراں۔ چلو فیر کل مڑی اچھنے آں، کل دکاناں کھلیاں ہوسن۔ جمعہ ہے نا بند ہوسنی نا، پرسوں۔ کیسا وجہ سونا اجے کری گھنو سارا۔ بارے رکھی گھننے آں نا۔ بارے ہی گئے ہو نا تو پھر کم فائنل ہوئی جائی ہے۔ ٹریکٹر وی پاپے اتھے آئے جی شاپنگ کرنے واسطے۔ شاپ اساں ہن جیہڑی لوڑی رہے، اساں کی ملی نہیں، او شاپ بڑے دور جائی پئی ہے، اگے بڑے۔ ٹور تاں سارا جاری ہے، تاں اساں تاں شاپنگ تاں کرنی ہے۔ اساں اج شادی والی شاپنگ کر کے ہی جانا ہے۔ السلام علیکم، ٹھیک ہو جی سر؟ ٹھیک ہے؟ ٹھیک رہنے ہو نا؟ بیمار تو نہ ہونے؟ سب بیمار ہونے وی نہ ہو۔ کیا حال ہے؟ ہاں، سب سارے معصوم دراز ہے، اتھوں نسو ہٹے، میرا انہاں نا کم ہوئی جا دعا۔ اے روڈے چو نکلی تاں اساں آئی گئے جی مسجد آلی گلی، تاں اگے جائی رہے ہیں خالق پلازے آلی جانب۔ اتھوں آئے چنگے ہار لبنے ہیں۔ مالاں شالاں، ہار اساں کی سارے اتھوں ہی لبسن۔ اس پچھلی گلی چ کوئی جی نہیں سی، اتھا جتیاں تے منیاریاں دی دکاناں کافی ہیں۔ جدھر جدھر اساں تکساں ہر طرف اساں کی منیاری والی شاپ نظر ایسی ہے۔ خیر، اساں جائی رہے ہیں اگے۔ اس ایریے تے اساں کی کوئی جا شاپ نظر کونی آئی ہے مالاں والی۔ اساں کی نظر ایسی ہاں، او اگے سرے پر نظر ایسی ہے، اتھوں ہی لبسن ہے۔ کیونکہ اگے اساں اتھا اچھنے رہے ہاں، مالاں اساں کھنے رہے ہاں جڑیاں، او اتھی اگوں کھنے رہے ہاں۔ ایریے چو اساں کدے نہیں کھڑیاں تاں نہ اساں کی پتہ ہے۔ جتھوں اساں کی ملی سکنی تاں اساں نی کوشش ہے کہ اساں اتھا ہی جلاں۔ باقی شاپاں نہ جاواں، ٹائم ویسٹ نہ کراں۔ اساں ٹائم نی بچت کری رہے ہیں۔ اساں اتنی تیاریاں کیتیاں نے، اتنیاں تیاریاں کیتیاں نے کہ تیاریاں ساریاں ہوئی گیاں۔ پر اتھا اچھنیاں شاماں پے گیاں، راتاں پے گیاں جی، راتاں۔ ہن شاپ اساں لوڑی نے، اکے تک شاپ ہی ہے۔ اک شاپ بہت تگڑی ہے۔ ریٹ جڑے ہوسن نا، او وی تگڑے ہوسن۔ پار جلے ہاں جی کونے وچ، اتھا جائی چیک کرنے ہاں۔ اتھوں انشاءاللہ اساں کی کچھ نہ کچھ ملسی ہے ضرور۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے؟ اج سین تھوڑے دوئے۔ اتھا جلے ہاں۔ پاپا اتھے ہی ہوسن، اندرے ہوسن۔ چلو چیک کرنے ہاں جی۔ ہار 75 آلے، 10 آلے، 20 آلے۔ 30 والا وی نوٹ انہاں ایجاد کیتا ہے، باقی 50، 100 والا۔ جا جا سو لوڑسو، ہار اساں کی اتھوں ملسی ہے۔ اج اساں جتھے وی جائی رہے ہاں، اتھوں لبھی رہیا جواب ہی۔ اے پاپا ہوراں نے ہار جڑے آئے نے، او صرف ترے نے، دو 10 والے تے ہک 75 والا۔ دونوں دا حالت کونی سی تے اساں کی پسند آیا۔ تاں ہن اساں موڑی تے واپس اگے جائی رہے ہاں مین روڈ والی جانب۔ تو اساں کی امید ہے کچھ نہ کوئی لبسی ہے۔ لبسی پتہ نہیں کیڑے ریٹے اچ۔ سو فائنلی اس ویلے اساں آئی گئے ہاں جی مین روڈے۔ اے تاں اساں کی پار ہی کوئی شاپ نظر اچھنی ہے مالاں تاں ہاراں دی۔ تاں اتھا تاں میں آنا ڈھیر لگے ہاں جی ہاراں نے، 20 آلا، 50 آلا، 100 آلا، 10 آلا، 75 آلا۔ اور اس تو بعد پونڈاں وچ وی آئے۔ خیر اساں ہن پسند کرنے ہاں جی۔ جیڑھا کہ پسند آئی گیا تاں سمجھو اساں کی پسند آئی گیا۔ ہار تاں بڑے چنگے۔ باقی پاپے دا ریٹ بنانے آں۔ اگر ریٹ بنی گیا تے فیر ہار اساں ایک پونے تے کھڑنے گھر۔ اندر چاچے نے ایک ہار لوایا جی، دوا اساں لوایا۔ اے اساں ہن اندر جلی رہے ہاں۔ نوٹ وی اساں چیک کری رہے کہ تازے تازے فریش فریش نوٹ لگے ہوئے، کہ اکثر ہاراں نوٹ فریش کونی ہونے، بلے ہوئے ہونے، مین کہ یوز ہوئے ہونے۔ ماسٹر راشد طرح کہندا، اے نوٹ بالکل فریش نے، انہیں پتہ سی سرکاری ٹیچر نے بریکی سمجھنا۔ انہاں تاں ہی ہن تازے نوٹ لائی چھوڑے۔ اے جد پاپے ہور ڈیل کیتی ہی کونی تاں پہلے ہی وچ بنے دا انہاں چاچا۔ آخیا ڈیلر دے بغیر ماسٹر انہاں کول وچ بائی اڑاؤ۔ خیر اساں چیک کیتا جی، نوٹ شوٹ سب پورے گنساں، پاپے نال حساب کتاب کرساں۔ پھر پاپا ہور میں بس ہن تاں سواد آ جاسی ہے۔ کیا آخنے پاپا؟ آخنے پاپا ہور ویڈیو نال نال بناؤ تاں مناسب ریٹ ہی دئی انہوں نے۔ کہہ کہتا پاپے؟ کیا نام ہے پاپے نا؟ حذیفہ۔ حذیفہ۔ تے دکان نا نام؟ حمزہ کاسمیٹک۔ تے ماشاءاللہ اساں اج پاپے ہور کول آئے ہاں جی، پاپے نی دکاناں وچ سائیں ہر طرح نی چیز لبسی ہے، کاسمیٹک نے متعلقہ ہوئی تاں شادی نے متعلقہ وی۔ ساری۔ ہر چیز سائیں لبسی ہے جی، رینٹے اپر وی لبسی تے اس تو بعد نقدی وی لبسی۔ خیر پاپا، اس طرح مناسب جا ریٹ کرو، ہاف جا نوٹاں نے حساب نال۔ اساں وی بڑے دوروں آئے ہاں تے تساں وی بڑے دوروں اچھی اتھا بیٹھے ہو ڈڈیال شہرا وچ۔ چاچا راضی ہوئی گئے، ہن تاں باہر تاں کڈی نہیں سکنے۔ اے اساں ہار کندے جی۔ ریٹ پاپے نے بنایا، پاپے نے اساں نال ڈسکاؤنٹ کیتا ہے جی، ماشاءاللہ۔ چاچا خوش ہو نا؟ زبردست۔ نیکسٹ ٹائم اتھے ہی ایسو؟ انشاءاللہ۔ انشاءاللہ جی۔ یہ ہونا چاچا نے ہار چواں یا آپوں چواں چاچا؟ بالکل صحیح کہا۔ اے ہار اساں چان گیا جی، چاچا ساں چانے کونی۔ اساں ہی ہن چاں، کیا کراں۔ خیر، اساں ہن نکلن گیا جی دکانوں باہر، باہر اگر ساں تکو نا تے اتھے پے گیاں جی شاماں۔ اے پاپے نی اساں ڈرائیوری تکو انہاں نی۔ ڈرائیوری صحیح ہونی؟ ڈرائیوری فل ہے جی، پاپا فل ڈرائیور ہے۔ تو فائنلی اس ویلے اساں پہنچی آئے ہاں جی زمان چوک۔ اتھا اساں جسا آئے ہاں تو ساڑا دل کیتا کہ اتھوں کچھ مٹھائی وی گھنی جلاں۔ اٹھارہ سویٹ بیکر پر آئے ہاں۔ تے اتھا ہن اساں اندر جلساں مٹھائی گھنساں۔ ظاہر اگلے نے گھر جاؤ مٹھا تاں ضروری ہونا ہے۔ او وی خاص کر مانیاں پر۔ چاچا اچھی کھلتے نمکین اپر، مٹھے پر نہیں جائی رہے۔ لونے آلی مٹھا مٹھائی لونے آں۔ او لگی ہوئی کدھر اگے ہی ہوسی۔ اے لگی ہے جی مٹھائی، ماشاءاللہ ساں چیک کرو جی مٹھائی۔ بڑے اوکھے جے پاپا لبے جی۔ پاپا ہور انہاں مٹھائی پیک کری رہے، ٹکڑی بنائی رہے، ماشاءاللہ۔ اپنی سا انہاں نی شکل پیاری ہے، اس طرح انہاں ٹکڑی کڈی ہے، ماشاءاللہ۔ کیا حال ہے؟ بڑے عرصے بعد نظر آئے ہو۔ میں گیا بنایا۔ اج کل سلو سلو لونے ہو، کہہ وجہ؟ بس، صحت کسے لے نہیں بندے نی ٹھیک رہنی، تھکے تنگ کرنے۔ صحت اساں چاچا ٹھیک کرنا سچ نے ہاں۔ ملیریا وی ہو سکنا، لویریا وی ہو سکنا، سو معاملات ہونے۔ نہیں، ڈسٹرب نہ کرنا، ایک ٹکڑی ہوئی گئی ہے۔ تے او پاپا تاں ادھر گیا، ہن دوئے پاپا ہور آئے، انہیں موقع لگا، اے ہن ٹکڑی شکڑی بناسن ہے۔ ماڑی ٹکڑی باری آئی ہے، تے ٹکڑیاں انہاں سپیشل بنوائی تاں آندیاں جی۔ ماشاءاللہ، بڑے دوروں انہاں آندیاں ٹکڑیاں۔ ساڑی باری آئی تے ٹکڑیاں ہی ختم ہوئی گیاں۔ اللہ خیر ہی کرے۔ ایسا تاں کوئی دلہن نی طرح انہاں اس ٹکڑی سجائی اڑیا۔ اساں نی ٹکڑی ہن پتہ نہیں کسا سجاسن، دلہن یا دلہن۔ اسے طرح اسی ہے، سیم ٹو سیم۔ اسے طرح او ٹکڑی سجانے۔ کماریاں نے آنے چنگی سجانے۔ ہے صحیح لا۔ ساں نی اتنی نہ سجائی اڑی پیاری تے۔ پہاڑی تے پھر میں نہ کمال نہیں ہوتی ہے۔ ستائی جلدی کرو نا۔ گھنٹہ ہوئی گیا کھلتیاں، لتاں ہی درد ہوئی گیا، میں پتہ لگنا گولی کھانی پیسی ہے بخارا دی۔ ہاں، مکس کری رہا ہے میں۔ رس گلے ہون، آئے برفی پئی ہوئی ہے، پتیسا پیا ہوا ہے۔ آ، انہاں کول بیا، لڈو کول بیا۔ لڈو پئے ہون میرا سواد آئی جائے جی۔ پیکنگ کرانے آں، تاں انہاں ٹکڑیاں ہی کھڑنے آں، تاں دانی بھائی ہوراں نے گھر جلنے آں، تاں اج نی ویڈیو ساں تکی ہوسی ہے۔ انجوائے کیتی ہوسی ہے انہاں۔ ہاں، سواد آیا نا؟ اگر بنانے اتنا سواد آیا تو تکنے فیر کتنا سواد ہوسی ہے۔ بھائی نہ سکنے سا، بیان نہ کری سکنے۔ خیر، اج نی ویڈیو چوں کھننے جی اجازت، تاں ساں نی خدمت اسی طرح ساں نئی نئی ویڈیو کے حاضر ہونے رہنے، تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔